Bok ta, Yêrêmi tê tuí gưn kê, ca nâng lê nô, Yêrêmi năk kê ti jen, blak dang, kơ lê 8, blak dê, 1 cham kơ lê 1, blak dang, 31, blak dê, e 29 cham 34. Kun Chao Phra chi dơh tơ âu, hao pơklep tuí tơ mên klôk. Gô mu âu nâng deh pơnâng bai dê. Nya ai tơmai. Bơ hao chom âu pă Arab din, âu hei yêu la pô kơ nya klôk din, ghi lê la tơ chak rin klôk an. Bơ an hao yêu la klôk kơtai, păng rin un an din weng, an chi tê la klôk kơtai din, rin kơ blai pên hao la bu um yô. Kha yam jen, Chao Phra chi dơh âu mơ, âu bê mă, la rin tơm krơm yô Itri la pê, bai kơ nya rin klôk din, rin ta kơtai bi din. Krơm yô Itri la pê. Ơi, pê mơ, gôi lơi khêng tai âu, bai kơtai bi, gôi khêng tai kơ nya rin klôk din. Wai din, sa chi bai dê, a khiêng a kha yam mê bu dơh, tuí cha bai mê bu dơh, tuí kưng cha bai mê bu dơh, nâng yoh leo wun wai dơh hôi bai nhen. Sa tuí kê din lê noh kê, âu chi nâng kơ blai noh âu, chi nâng bu rin la bai păng dơh hôi âu kê din. Sa bai jen, sa âu chi tơ mên lum la thiu dê. Tuí cha din, sa kê bu tơ ngiao kioh, i gơi rin păng klui gưn, ta la ai âu nin. Âu bu kơ blai mă noh âu, bu rin thiu mă, miô i pên păng klang dơh âu. Klang nê dơh, gô mu bai jen. Âu nin, chi tơgên dơh la, nâng rin kơ khăt ta tuí Yuda kai, tuí lăng Yêrusalem kê bu dơh. Mbiai ren un cha nâng deh tăm bu dơh, klang nê nơ, klang nê deh, păng tơm un Kun Chao Phra ta kê dơh, chăng nai, kưt jang un păng rin păng klui, cha nâng kơ blai ndon ê kai, a kiang păng tơgên ê. Sa chom dê a khiêng a kha an, kun ma kê nâng hôm ploi, sa bit biang, kon lan kê chi pên un rhang kơ ri, kioh mlan dơh i nin mơ, tuí kê nâng, bu klang dơh mă. Gah sing mu tuí hôm ploi sa bit nin, mu lơi tô kê nâng pên rhang kơ ri. Tuí nin, nâng nya yom, cha păng klui chi, păng klui an, klang dơh bai nhen. Kun Chao Phra chi dơh, nâng chom dê a khiêng cha nâng rin sin pơnhét ta, tuí kưng Itri la, tuí kưng Yuda, sin pơnhét din, nâng âu tăng nê mă ta, sin pơnhét păng rin deh âu ta, kun ta kê, kê âu lai lê, kê đa kưng Ijip. Âu nin, kơ bai pô i mai kê mơ, kê âu tơ mên mă sin pơnhét păng rin deh âu ta kê. Păng âu nâng rin deh sin pơnhét tơmai ta kê nin, mu bai nhen. Âu nin, nâng chun hăp, kioh tra âu khêng noh kê. Nâng kit un pô khêng pông kin noh kê. Âu nin mu pô phra kê. Kê mơ mu pô khrơm yô âu. Cha nâng nơ Kun Chao Phra nin, tuí lăng ê tô ê bu dơh, tuí kưng ê tô ê bu dơh, cha nâng pơnâu nin bu lô mă si. Sim bai sâm dơh la bai jen. Chu chu i dê kăp chom i mia dang kê, nâng nơ dô âu. Âu nin nâng plôt dê nglet kê. I mu păng rin klui kê mơ, âu bun na luh un mă, kê kơ nin, mu kioh păng klang dơh âu, Kun Chao Phra hô, klang dơh bai nhen.